الحمد لله نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Динна уцбе, нуха цалла ца Аллагь багьандан аскабаркьибли, изидачибли кадигандалир балли, нишал ит динниз икьалсаби, динна уцбе. Селикван Аллагь багьанданабли кабиццайкканц ит гӀядат арбухуси аквара. Нуха цара секӀал вягӀза-насихӀят гӀядакьандалир балли, Аллагь багьандан дила динна уцби чебижид, Аллагьла чел пикрикӀули, ит Аллагьра вахурли, итда шукру будибли, гьанбикни багьанданра балли, динна уцби, ит хуласе нишев дявли пайда бихуси анцӀбукь саби. Сеннира ихъали кадижибли гьун гӀяманра гӀебихъули, нухкал се бихъуни Кьуръанна аяттаевли, ивракла гъайинаевли цалла ца насихӀятра биркьи зягӀнили саби. Селикван Кьуръаннира васият кибиркьни багьандан, ивраклир сунела гъайикӀухъули васият кибиркьни багьандан, гьей, бусурманти, Аллагьисад урухдирхъехӀе. БархбегӀал нишашухъай Аллагьла дин бурсехӀе. Нуха Аллагьиса урухкӀиз гӀяр урухкакӀахӀе, их Аллагьла хьуннили дуцухӀевли, нишибитти примерли чедагахъни багьандан. Кьуръанница викӀур Аллагь: «ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم». Иттаз икӀур, итти адамтали чуцци дурсайте вягӀза, их Кьуръанна аятте, аттали дурсайте насихӀятте кьабулкадаркьевли, итти диркьандали иттаз чуз дявли гӀясси бирхӀу икӀур. «وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما». Нухали икӀур иттаз хуласне, нишала нигӀматтерла туккади икӀур итти хӀедакӀайти секӀал кьабулдиркьни багьандан. Селикван, динна уцби, Кьуръан Аллагьли кабишибси нишаб, суней итти дахъахъес, нишал кьаркьумаце, нишала баркьумаце ва гӀяр ледалти секӀал дархдаркьахъес, арадаркьахъес кабишибси Кьуръан саби. Их Кьуръан бакьни лебли саби адамти. Ивракри кӀулхъуй صلى الله عليه وسلم: «بلغوا مني ولو آية». Дамшулхъур хӀушали бигӀахъая хӀятта ца аятанра. Гьар адамли цалла ца гьаранра хӀушала пагь хӀясабли, хӀуша балхни хӀясабли, хӀушали бигӀахъайли имцӀал хуласи пайдара хӀясиб багьар бирхъути иццалана. ГӀяд хӀебихуайра бални. Нешаб балгадати ГӀумар хъали, Абу-Бакар хъали, сягӀян бусурман кабихъубалли, ГӀумар ит сунелати гъамсне, къуявра, итди руцира, ит дягӀбатизивли учибси Кьуръанна аятти дакьиб ну вацӀиб ит. КӀантӀикайхъуб ит, ит динни вачӀиб, хӀятта капур бегӀалти адамти, Аллагь вякку, Кьуръан марси аквара, их адамтала гьанна гӀеб саби, их адамти чеббалкӀухӀез кагъиб саби ибли бикӀути капуртер балли дигӀянни бахули лехӀкьулбихъуб ит Кьуръанни. Чули мар гӀебиркьу гӀерра балли, чули ит лехӀяхъибхъал, итили мар акварли гӀебурсинира балхни багьандан. ДигӀянни ит саби чуциб бусурман дих ледибли гьанна гӀебикахъес, сеннир дигӀянни лехӀкайхъулбихъуб итди. Даже дигӀянни арбигӀунсни чул саб цалли бичиб лер балли биркьулхъугу сабили лехӀяхъиб. Илан хӀял, динна уцбе, нухалира се бихъунни нишаб балхъай балих Кьуръанна аятливли, ивракла гъайлибли се бихъунни насихӀят биркьула. Аллагьли нух ихти диркьайти насихӀятта я кадухъунни их буцахъайталира даргъаб, их бархӀизибли нишал къайгъи биркьайталир. ГьатӀенра нухали, динна уцбе, гьар как ициб тилак биркьусиве, «اهدنا الصراط المستقيم» ибли. Нуха гӀяли дархдаркьабая, дурхъаси Аллагь, гьала бархбал хьунния. «صراط الذين أنعمت عليهم». ГӀяли чуз нигӀматти диккайталла, итди нигӀматтаци бирхъайталла, гӀяли чуз дин нигӀмат баркьайталла, бебкӀибхъал алжанай биркайталла, итталла бал хьунния даркьа бикӀур нуха. ГьатӀенра, чӀянкӀа ихев, их ибли тилагьун сайкӀунил гӀялгунни, гьатӀенра ихти се биркьайти ялли ихти Аллагьли урцӀецӀи биркьайтацил, варх ихтацил кьиямалла дер бирхуйте илдир бурсивли саб Аллагьли цараунси аятициб: «ومن يطع الله والرسول». ХӀушациркалли чейхъунири икӀур Аллагьлияра, Аллагьла Расуллияра мутӀигӀвачӀибли. ХӀушала иттал секӀал бурсивхъал, хӀушала далти секӀал дугӀибли, хӀушала шагьваттаз диккайте, вегӀла кьаркьлумаз диккайте далти секӀал датурли, Аллагь багьандан нух их Аллагьли хъарбаркьа, Ивракли баркьай секӀал биркьидевли бикӀуйте адамте икӀур. «فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم». Иттикал бирху икӀур, илдацил барха сунели Аллагьли чуз нигӀмат баркьайте. Чехъали, динна уцби, итти, «من النبيين», Ивракке, МухӀяммад صلى الله عليه وسلم. Царулсне балти Ивракке, Муса, ГӀиса, НухӀ бурсайте. Баркьая нуша шашу пайда алдин, Аллагьла хуннила, Ивракла хуннила шикьдухъеная. ХӀуша дирхъуттай Аллагьли, МухӀяммадлиццилара, италти Нугь, Ибрагьим, Муса бикӀути Ивраккаццилара барха. من النبيين والصديقين. Ва инда сиддикьунтала хъулавал Абу-Бакр асхӀябицалра, ну хъали сай примерлис урцай, суне итти хитти дахулдавли гъайдикӀвай. Италти ГӀумар, ГӀусман, ГӀяли хъалира, лябанра сиддикьуне саби, динни бакӀибли, синна шакти хӀякварли Аллагьла дин маркабаркьайте, итти адамтацалар дирхъуттай. والشهداء والصالحين. Шагьидунацила, я дурхъасила, нишаб шагьидси бебкӀа вехъа. Нуха шагьидунацил дарха даркьабли дулккайти илти секӀал лукка дикӀур Аллагь, ихти секӀал хӀушали Аллагьлира, Ивраклира, хӀушацци хъайте далти ихти амрурти дуцахъали, ил динни дуцахъали. Гьаринра хӀетӀенра нухали примерлис бурсите, арши чебталти имамти, гьаринра гӀяхӀти саби, салихӀунти сабабли нухали халкабаркьайти адамти, илтацил дарх дирхъути гурушили. وحسن أولئك رفيقا. Дявла гӀяхӀти юлдашти хӀеркьа динна уцбетти. Дявла имцӀаси лебутӀинни нишаб имцӀул хуласи пайдала бихуйси секӀал. Чебихъунни хӀякимла мякьли кажиз биканни, се бихъунни давлачевла мякьли кажиз ихъунни, иттацил варх ихъунни гьанбиркур сабиттаз, се бихъунни нишаб дурхъадих гӀяхӀдих сабабли. Амма нуха Аллагь багьандан кьаскабаркьибли, Аллагьла динни дуцанни, Ивруккунера, сиддикьунтера, шагьидунера, нуха чуй дихьес мишидирхъуйти адамтацил дарх Аллагьли алжунпай калкьунда нуха. Ихти, ихтацил дихьес багьандан динна уцбе гьатӀенда нуха цикьил гӀягӀнийкур кадихъубси. Ивраклира, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, хуласи хӀянчи биркьуси, нуха сунецил гӀягӀнийкур кадихъубси секӀал саби бусурбантала цалла ца уццидих. ХӀятта Ивракли, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, 10 дусла читтила бусурбантацил хӀянчи баркьиб итталла уццидих цӀакьдиркьули. Я кукричи дядихъубли сатти ит хъалли, я закаттичи дядихъубли сатти, я хӀяжиничи дядихъубли сатти, Аллагь царкар кьяхъибитили иттали. ГьатӀеллис хӀушала цалланра иман гӀябирхъу, гӀятбихъу итил гьал уццилис биккаттала кварли. ХӀуша цанра вегӀла их имцӀал их секӀалла чел зигардикӀуси, хӀятта динна уцбе, лябанну бусурванти аккварли, ца шилла адамти, ца гъамсни, цалла ца гъамдих дигӀибсни адамти ихти уццидих хӀядуцахъулчи дигни багьандан. Нишаб сели кваран Кьуръанницев гӀявдигри гьариллара кьабулукули, Ивракли ит хӀянчи баркьи 10 дусли иттаз. Ишдилти хӀялал-хӀярам, итти Ивракла дурхъадихра аргъиб иттаз, бусурмантала цалла ца уццидихра аргъиб. ХӀятта ит Маккалил чиппатигайти адамти бегӀсир Ивракли баркьай хӀянчи, изал вакӀай вегӀла адим, из Мадинал вакӀайла уцци сай девле. Уцбе сабри лекӀти кабаркьули вегӀсар. ГӀяхӀси ил хъали динна уцбе паризала кукрера, закат дерчил гӀядихъурсири ил хъали. ХӀятта цалал из Мадинали валли ибикӀури итал вакӀайлице. Ду дила изан се юртхӀев ихил гӀяхӀбал шалатвиха. Дила хансли хьунри хӀеб, диккабаркьибли гӀятлукка цаибли биб. Ила-иланнир ца чулдичи аргъахъиб иттали цалла ца бухӀнаб леба. Динна уцбе, бусурбанта уркӀа дяхъил проблема бихӀед, цади бусурбанти уццидих чаргънилали датурбусне. Селикварна нишибитти гӀявдиури, нуха Ивракли 10–13 дусла хӀянчи баркьевла гьитти дила хӀянчи нухали. Гъала хӀябцӀла дус дин бакӀила бихубла итти сатта дарахъес гӀявдиргули. Селиквара нишиб бусурбандих, нишала уццидих, нишала Ивракла дурхъадих, их динна цибхӀебал секӀал багьани, хӀялал-хӀярам чуз иргъес кадиргули дихъубсири итти асхӀябтас. ХӀушил халбаргъачеб ГӀумар асхӀяб ца примерлис. Ивраклитас аргъахъи динна кьяйдуртена, я Расулуллагь, ибикӀур ГӀумарли, хӀу Аллагьли уршивси Ивракаккуди? Нуха гӀяйхӀитта духусни гьал умматуккудан, бусурбантиккудай, нуха динна уцбе. Селиматъи нишалашти хьунри гьаркулебли, ибикӀур. Халбаркьуйушили, дин аргънили витти шаригӀятла хӀукмуртай чул уркӀби ардегӀнитал. НагӀяр бякку аят хурбихъубси хьунри кабкабикахъайули ибси. Иврак лябурсивлисив нагӀяра хӀушал хьунри ханни кӀапӀли бихусанисив. Итизит бусурбандихлара, диннара дурхъадих аргъиб кьалли. Иханни ахӀер сабиб нишала ахъти хьунреевли саб бакӀибитти асхӀябти илти хӀукмуртай. Илкьли саби, فإذا سألتموهن فاسألوهن من وراء الحجاب иб аят хуркабихъули. Ит ГӀумар асхӀябли ибгӀяра кабкабикахъиб, ихтаццал селли дирхъуттал пардав бихӀу зягӀнисавли, илкьли саби хӀижабла аят хурабихъули. Ихан гьалдин нуцбе, нухле се бихунни, уцци уршила духӀнаб, бусурбантала духӀнаб, шилла духӀнаб, их сикӀал мицӀирбиркьес гӀевкадиригай. Селикваран, динна уцбе, гьар адамлис иханни уракли бурсиб. Ихти далакварла дяхъил Кьуръаннира, изалтира, гьаранра адамтал дурсусра ихти диччила челра, ихти ихи дихьу зягӀни гӀяра, дам ихти дяхъил дурсис гьабиккула, амма, динна уцбе, гьаранра пикру духъуни нухали. Халбаркьани вегӀла уркӀев. Гьанна чарли крижев летта нухуштина. ГӀяуживли мякьла валадимлия. Дали Аллагь багьандан из дила динна уццис, изишу гъамихуис, изиццал ахӀерихуис дали секканцки бицур дали левли халбаркьани. Думукрулида дилалти канцури камли сари. Думукрулида вообще баккурли гурулхъун дилти халдаркьани. Дил уркӀира Аллагьли бяхӀчебицухъурли. Ду ил сикӀалли вагьирхъули. Ду дил къуллугъали иргагӀяхъили гурулхъунида. Цара сикӀанра дила, цара сагадицурсни шайтӀанни, дамшу селли даркьевсни сикӀанра. Селлиркьула. Яра дам вагӀарар гӀяйлив цикӀила биахъал кьабулкабаркьули, биахъал кьабул гьабаркьули гурулхъунда. Кьуръанници Аллагь се игури? يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Кадерхуй хӀушал их динни, балли их динния. ХӀушаб гӀяхӀбилци буцибли, хӀушаб гӀяхӀбилци бархабатурли. ХӀушаб уркӀилис биккай шагьватли кьабулбикали чикадицули, изал гӀялумбатирхьули квара. ДакӀайдинне далли. А их сикӀаллици вегӀли пикрухъунхъал, ихив гӀяжибли гурулхъуна се, динна уцбе. ВегӀли гьариллира хӀуша пикрикабаркьая. Хотя бы иханни камси сикӀал, ва дила динна уци. Ассаламу гӀялайкум. Дали хӀу дамци лералти сикӀалицлар умзукаркьида, дугӀаилар чилкерхурда, Аллагь бандан гӀяццил уццидихри биккула, гӀяццил лералти хӀякьанер дархахъес биккула. Их сикӀалли багьандан ибли ниятра баркьевли, дукал вяхӀевли, вегӀла дяхӀра разидиркьевли, ил сикӀалланра бяккурли гурдулхъунда, динна уцбе. Кагъая, гьарилли пикрикабаркьая. Их ду дамцив левхӀелси ду левикӀул, бяккурс нербуркку, буццус нербуркку, Аллагь бандан шихкибикӀули. Амма вегӀла хӀял балха ца гьариллизра. ГьатӀенра, динна уцбе, ихти гъай ала, се бандан нуха дурсули? Ихид кадегӀеб кьалли, Аллагьла нишал гьира ихти китабти садуциб кьалли, ихти саде бусурбан адимла ихти Кьуръанна аяттер, и уракр дурсайтер, ихид хедалти секӀал бусурбан адимла уркӀи кӀантӀира тӀутӀура баркьевли кӀантӀира кьайтедалти секӀал садахъти. ЧӀянкӀ из дунъяли далти гьуни низамти далдикахъес акӀуд нуха динни тӀутӀ зайнили. Ихареен хъаликӀур, кигъурти гьариллис вегӀли билкӀуа изиб баркьай гӀямалла китабти ледкьукӀурна, ил хъалли ирукӀур итди капуртали, ихти сикӀалли ир хӀяргуйтали, ихиб кьиямалла бер лебгӀебли ир хӀяргуйтали. فما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Яма, се саби из дила салахъай? Дал дигӀянни даркьай тербалли ледкумазив? Дал итиз макру лиркьул даркьайти ледкумазив? Дал ирекаткайти ледкумазив? Дал баркьайти зина ледкумазив? Чудашибли калгуникум ихтира. Яма, се саби из китаб? Иханнила лебдих уркӀи гӀебицура дикуй дила бла. Итди нуха кӀантӀи кадирхьуси берсаб, динна уцбе. Ил багьандан ца гьатӀил цӀугӀи катталира ихти пикридра къайушил, динна уцбе. Ихи уркӀира кьопӀ гӀебикӀули. Ит хъаликӀур, цӀугӀбичибли жагьаннаб лер къиянтацирбикайти адамти. Бекъ къиянмаибли вявбикӀус кабири укӀур ишив се бихъуни? Бухъурти хӀуси секӀал. Ит хъули лебкьукӀур итала ит жагьаннабла селлина. Итди дерчизивли балбуцайкӀурна, дацӀибли бяхӀничид карахъукӀур итала. Ихти къияндеса нишалира интер, динна уцбе. Илан хӀял нух ихти цалла ца васиятталира, насихӀятталира диркьули, их Аллагьла хьунни чардухъес гӀевкадиригахӀе. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.